Sana sedikit sana. Ndalang do. Nda mau. Oke, kamera. Oke, kamera. Anu do. Gora-gora naik kan. Nda mau, eh. Cepetin. Oh, nomor anu. Nomor teleponan. Oke. Dolok, bro. Dolok, bro. Nda mau. Aman, Bos. Aman, Bos. Ini, Pe. Aman, Bos. Aduh. Aduh, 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 aduh.